An fèyant in numèrô, vos pinsîz tchér dissu quî, dissu l' pape ? Èt adon, quî èstez-vous ? Moman ? Mins enfin, vos-avez co roubliyî l' dècaladje oraîre ? Vos m' tèlèfonez deûs côps par an èt a chaque côp vos m' rèvèyez. Vos l' fèyez èsprès ou bén qwè ? Mins dijez, dji seû quâsimint seûre qui ça c'èst vo moman. Oyi, vos vos rindez compte, èm moman ! Bah, on dîreut qu' ça n' vos fét nén pléji. Bah, ç' n'èst nén ça, bén seûr, ça m' fét pléji, bén seûr. Vos n' vos souv'nez pus ? Alez, v'nez m' fé in p'tit câlin du matin a l' place dè moman. Oh, c'èst vrémint l' moman, hin. Hé la, ça n'èst nén insi qu' vos f'yîz ayîr, hin, carabin ? Dijez la, dji pinse tout d'in côp. Ça n' s'reut nén pace qui vo moman èst arivéye qu'i m' faut m'èdaler ? Èt bén, djustumint, c'èst pou çoula. Èle nè dwèt nén vos vîr droci. Enfin, Max, dispû l' timps, èl coûrdia èst coupé, hin. Vos-avez peû qu'èle nè seûche qu'ine feume vike avou vous ? Oyi, maleûreûsemint, c'èst çoula. Èm moman èst fwért catolike. Èle va a mèsse tous lès djoûs. Ç' qui fét qui, pou l'acoupladje, la, bén, èle nè voura jamés ètinde pârler d' ça. Ah bén, vos n'avez qu'a lyi dîre qui nos s'tons mariés, da. Ah oyi, c'èst vré, ça. Oh non, ça n' dira nén. Èm moman vént d' tèlèfoner qu'èlle arive. Ah. Èt c'èst tout l'èfèt qu' ça vos fét ? Choûtez, Max, èl mène vént m' vîr trwès a quate côps pa samwin.ne. Èle va m' casser lès pîds dès-après-din.nés ètîrs. Adon, si a chaque côp qu'èle pwinte èl bout dè s' nez, i m' faleut fé ène tièsse jusqu'à têre, mins ça f'reut longmint qu'èm minton s'reut usé. Alez, lèyez-m' rèflèchi ène segonde. Dj'é trouvé. Vos-avez ène doube vîye. Vos-èstez ène grande pwinture dins l' confrérîye dès bandits. Vos n'èzitez nén a ataker lès bijouterîyes, lès-agences, nén lès banques pace qu'i faut yèsse trop malin. Mins c'èst ça, mins... Vos-atakez dès camionètes. Mins vos-èstez vrémint al masse, vous, enfin, c'èst m' moman. Qwè ? C'èst vo moman qu'atake lès camionètes ? Dijez la, dj'é dandjî d'ène miète di clareté. Comint ça s' fét qu' si vo moman seûye si boune, vos-ayez si peû qu'èle vègne droci ? Achîdez-vous. Ây, ça c'èst ène mwéche nouvèle. Ègzactèmint. Quand mès parents ont divôrcî, dji v'neu d'awè tout djusse 18 ans. Èt l' pus grand rève dè moman, vu qu'èle èst fwért catolike, ça c'èsteût d'awè in gârçon curé. Come èle èsteut an grande dèprime a cause dè s' divôrce, èt pou lyi fé pléji, bén, dj'é rintré au séminêre. Au séminêre ? Bén, l' Vatican l'a scapé bèle, hin. A l'eûre d'odjoûrdu, vos-aurîz dèdja pièrdu l' chapèle Sixtine, hin. Oh, di toute façon, ç' n'èst jamés mi qui grip'reu la-d'dins. Dji seû claustrophobe. Oh bén, ça m' rapèle qui, pou l'anéye passéye, a m'n-anivèrsêre, Bruno m'a ofru in biyèt pou ène djoûrnéye ètîre a Euro Disney. Oyi, bon, Manon, vos m'èspliquerez ça in-ôte côp, la, coupez au coûrt. Bon, on n'èst nén a ène munute près quand min.me. Adon, v'là qu'a in moman doné, i vout m' mwin.ner dins l' maujon hantéye. Vos-avez dèdja stu la-d'dins ? Non, nén co, Manon. Alez, vos m'èspliquerez ça in-ôte côp, dji seû prèssé. Oh, ça n' pèrdra nén longtimps. Dji vos-èsplique an deûs mots. Vos m' cassez lès pîds, Manon. Èscusez-m' dè vos l' dîre ossi platemint, mins vos m' cassez lès pîds. Èt dins l'ètat d' niêrs qui dj' seû pou l' moman, dji poureu co yèsse pus mèchant. Adon, vos-alez m' fé l' pléji dè r'monter dins vo-n-apartemint, fé vo cafè, èt foutez-m' la paix. Bon, dispû l' timps, i n' dwèt pus awè d'eûwe dins l' pêlon. Èscusez-m', dji pinseû qui ça c'èsteût co Manon. Èt Manon, c'èst m' vijène, vèyez. Bén non, ç' n'èst nén Manon. Vos-èstez Mossieû Maxime Carteau ? Oyi, c'èst bén mi. Mins ostant vos prév'nu tout d' chûte, i n' mè faut rén. D'ayeûrs, dji n'é pont d' timps èt dji n' rèspond nén aus sondâdjes. Dji n' vind rén, Mossieû Max, dji n' done rén non pus. Mi, èm mission, c'èst pus râde dè v'nu qué. C'èst bén vo signature, ça, mossieû ? Oyi, enfin, on dîreut, on dîreut, ça î r'chène toudi. Mossieû Max, vos savez comint ç' qu'on lome in p'tit mot avou ostant d' douceûr qui ç' ti-la ? Non. Reconnaissance de dette. Èt lès chifes qui vos vèyez, c'èst 25 000 euros. Si vos n' compèrdez nén, ç' qui m'ètonereut, èt bén, ça fét 1 million d' francs bèljes. Ène brique, come on dijeut vulgairemint. Ah bén, djustumint, mi, èl vulgarité, ça n' mè plét nén. Dji seû la pou daler vîr lès djins qui oubliy'nut d' payî leûs dèsses. Ah oyi, vos liquidez ? Dijez, c'èst bén come boulot ? C'èst tuwant. Oyi, dji vwè ç' qui c'èst. Mins choûtez la, enfin, Lucas, on pout p't-ète discuter, hin, intrè gentlemen, non ? Dijons qu'avant, on pout. Après, ça d'vint pus malaujî. Ah ? Èt pouqwè ? Après, c'è-st-in-ôte qui s' dè mèle. Ah, insi, vos-èstez s' papa. En tout cas, c'èst toudi ç' qui s' moman vout m' fé crwêre. Come tous lès-omes, c'èst dins l' caractére, hin. Faut toudi qu'i rîye, qu'i fêye dès grimaces, qu'i raconte dès couyonâdes, qu'i djouwe avou lès fîyes dès djins. Èt sins curiôsité la, vos-èstez v'nu pouqwè ? Mi, pou fé dansî l' gârçon au son d' l'accordéon. Èt à pârt ça ? Ah, mins ètout, pou-z-admirer lès chefs-d'œuvre du grand peintre. Oh, djustumint, dè v'la in bia. Mins qui c'èst bia ! Oh, magnifique, hin ? Dji v'leu vos dîre qui Max, èm gârçon, aveut ètout fét dès-ètudes pou èsse curé. Enfin, c'èst s' moman qui v'leut ça, in. Madame, monsieur, c'est à quel sujet ? Oh, Max, èm grand. Oh, qui ça fét du bén dè vos r'sèrer dins mès bras. Pardon, vos sintez bén, mins qui èstez-ve, monsieû ? Enfin, vos n' mi r'conèchez nén ? Oh, dj'é ène miète candjî, in. Mins, alez, r'wétèz-m' come i faut, la. Non, franch'mint, non, dji n' vos r'conè nén. Mins enfin, Marceau, c'èst mi, in. C'èst mi, vo moman. Chéri, il èst dins l' panade. Non fét, in, dins l' boulîye. Et entre vous, c'est jamais parlâdje de ta transformation ? Parlâdje ? Ah bén, v'la in Colombiène qui cache à pârler l' walon d' Châlèrwè. Bén, non fét, dji n' li é jamés rén dit. Wè, vos savez, ci n'èst nén aujî pou in moman d'anoncî à s' gârçon qu'èle èst div'nûwe in-ome, in. Èt di toute façon, au tèlèfone, i n' m'âreut jamés cru. Ah, entiendo. Ah, mins vos vèyez qu' ça va, vos comincez à comprinde èl walon. Non, non, je comprends ce que tu vouloir dire, même si je comprends pas tous les mots, hein. Ah, mins vos vèroz, èm p'tit poyon, quand nos s'rons tout seûs, la, dji vos moustreré ètout qui dj'in.me pârler avou mès mwins. Oh, allez, sois sérieux, enfin, Ramon. Mais pourquoi toi jamais avoir envoyé photo pour montrer changement ? Hein ? Regarde dans quel état il est. On dirait une asperge qu'on a plongée dans l'eau bouillante. Il est beau, ton fils. Ah, bén oyi, mins bén sûr. Ah oyi, mins èscusez, mins mi dji n' fé nén l' mèsse. Pas le messe ? Mais padre doit dire le messe. Ah, mins dji n' seû nén padre. Enfin, nén padre d'èglîje. Mi, dji seû pus rade curé ouvrî. Ah, ouvrî, vos boutez d'abôrd. Ah oyi, enfin, non. Tu as beaucoup de chance de connaître un saint. In sint ? C'èst l' vré qui dj'é dèl tchance, in. On-âreut p'lu tchér pus mau. Eh bien, moi, je suis... Èl mère du père. Non, non, je ne suis pas la mère du père. Je suis la femme de la mère. La femme de la mère ? Depuis le temps que je parle avec ton maman, c'est normal, hein. Bon, maintenant, je vais prendre le douche. Ah oyi, bén sûr, Consuela. Alez, v'nez avou mi. Vos troûverèz dès draps d' mwin dins l' placârd, pa-d'zous l' lavabo. Placârd ? Non, armwêre, la. Ah ! Max, tu mérites de le savoir, hein ? Ton maman, c'est un chic type. Èt i vos-a foutu à l'uch pace qui s' moman arive. Foutu à l'uch, nén vrémint. I m'a seûlmint fét comprinde qui dj'èsteu d' trop droci. Mins pou mi, quéle tièsse ! Qu'èst-ce qu'èle pout bén awè d' si drole pou fé in cirque parèy ? En pârlant d' cirque, vos-avez vu l' nouvèle dècorâcion droci ? Bon, on s' crwêreut dins l'intréye d'in couvint. Bizâre. Ça n'èst nén clér, tout çoula. Max n' va jamés à mèsse. Mi, à vo place, dji m' dismèfiyereû. Pèrdez vos précaucions si vos d'meurez toute seûle avou li. Vos pinsez ? Bén, à vous, il a dit qu'ès' moman r'vèneut di Colombîye, c'èst ça ? Oyi, c'èst bén ça. Tenez, Léo, goustez. Vos m'è direz dès nouvèles. Allez, tiens, goûte. Oh, c'est peut-être un peu trop piquant. Je vais alléger un peu, hein. Bruno, il est où ? Bruno ? Figurez-vous qu'on aveut peû in momint èt d'mi pace qu'on n' vos trouveut nén droci. Èt li, i fét dès sindj'rîyes. Adon, bin, dji l'é foutu à l'uch, tout simplemint. Ah non, i n' fét nén dès sindj'rîyes. Il èst en trin d'avaler èl sauce première édition da Consuela. Èt dji pou vos-assurer, mès-amis, qui tous vos pwèys èst-au garde-à-vous, in. Bonswêr à tèrtous. Ça sint bon, droci. Ça sint l' tambouye qu'on fét d' nos costés. Ah, ça va être poulet à la colombienne. Tu vouloir goûter ? Bon, enfin, Consuela. Quoi ? Monsieur, il n'aime peut-être pas la cuisine piquante ? Non, monsieû èst pus râde du genre sucré.